hung paikhawm tei tei, ka pa hung sunpi ding paikhawm tei tei, ti maw, a masa in a, kipahthu kong gen a, Pathian in a masa in hung thuam zo hen lan. Tuni hunte hi i ut thua tel di hileh, kipumpel nuam ma ma ding ahi vang a hi, thil ahi thil pumpel theilo ahi. Huaiziakin a, i chi bang a ki um sa hin, ko family tawh tel i umte bang le a kilawm dan in a, ka vek hung pai a kilawm kei lo ahi di dan chu hi le le, kong chi dia, sawm lo ki sulu sa zing kha in, huzi chiang a tulai ticket khawm a um lo ta pang to chin a, Guwahati a di ticket ka mu zen zen a, chin a, Guwahati tan kipai suk in chin, Guwahati a pan pai si ta nan kipai chin, Lamka kitung tei tei le, ana plan in Pathian a siam in, huchi'n a, ka naute, Shillong ate bang, huai a, Kolkata te bang, hung um khawm in a, huchi'n a kong kiton khawm thei ua, lamzang tak in Pathian kitawpi na zal in ahi. Guwahati ka tun in bang le, i a Lianbuai, Luai Khanglian te nupa ana um ua, Khamte ana um ua, bang bang gari teng bang te ready in ana koi ua, chin a, nuam tak in a, ka u Kim ka pick up ma lam ua Kohima, huchi'n a, Dimapur, huchi'n a Kohima ka nu ninote tawh le ka kimu man ua, huchi'n a huai pan Kangpokpi ka tung suk ua, ka sungte in a, amau le thil ding arrangement na bawlsak un a, chin zan hal zan in a zingkal kha kipan khia ua, ni tak tak sin phung in in kong tung ahi. Huai ban a, heutute, veng sung ate, a huai pi te te leh, a dang dang te te leh, a tu tan phal cheng na ngak se, tu tan pai cheng na buaipi, na tung ua le, kipahthu gen sek kong pa, ahi. Thu tam ka hung gen nuam khol kei dia, ka hung gen kei dia ziak chu, ka nute te leh, ka sanggamte te leh, ka pate te leh, tin chia, amau le gen nop kam khat kam ni nei te man in a, theilo ka hun sawt hung pai suan suan te man in a, ka pa thu ahileh, gen le kong gen sawm kei dia i theisa ma bang un a, huai kia pa lo ni a, paper leaflet chi ding kibawl tai, a huai a le na sim chia thik ding ka puit mai a. Kei ka pa ka mudan lam bang kong gen zen ua maw, ka pa hi kicompare thei vual chu i kei hileh, a khut, a chin chia le ka pha het kei, ama zaidam dan, ama, zia nu ka kong khat chiang in a, u nang pai zel te le kong ti zel dia, ama ziak chu bui a, i le pan kong paisan Guwahati airport ka tung in a, ka phone di kuam um nawn kei maw ding, phone di um lo ka chih chiang in chu, ti dang a travelling ka bawl pipi chiang in a, a in de sung i ta leh, a draw lam sung i ta leh, airport ka tung masak pen pen ka tung chiang in ama, ka phone masak pen, ama ka phone kisa ka zi ka phone masak ahi. Ka phone di um lo ta ka na sa ta ni chi kong um sung in, a um te te le Pathian lemsak ahi chi in a kong pai thei ua. Huai ban a, Guwahati ka tung un a, ka nau Kham Pauzakham tawh ka u Thang, Chilianthang in, a u chi in a pai u le pu ticket le kong zui diu chi, ana pre-plan le hilo, a vang kha kha u chi ka chi ti a, kei le Pathian in um a kai a, ticket Dimapur a ti ban a um in a, u chi in a, amau le flight in a pai ko by road in pai le Dimapur ka kisa to, u chang pai hei dang pai thei thei u, kipahthu, amaute tung le ka gen sawn sawn ahi. Huai ban a, mihing gel in chu, hung chi te thawm a na kha chu kei nei ma ma hin, i ma e, ka pianna pa chu um nawn lo hi ta mai, hilele kei pa pe hi teu lo ve, ka paneute tam tak in hung dampi lai un, ka paneute kha, a kei pian hung tai kha lo, hung ziak kha lo lom de ve hing te ka ti neu lai. Ei le pa khat hung hi sa maleh, mi va tai i chi em khat, i va ziak i chi em khat, i te lo ngal, kiu chi het lo ahi. Ui, kei chu ka lungkham tuan kei a, kei pianna pa chu um nawn kei, i ta maleh, pa tam tak ka nei lai chi, thak a, hung gen lo mai ka lung a buang in, ei zan kong zo mai dia ken a ban a, ka nung gen lo pa nei leh kam khat kam nung gen hen lan, huai chiang in a, ka u Lun hi, ka pa ana umpi pian gige khat ahi in, huai ban a ka u Lun tung tan hung gen sawi lai leng, ka u Lun kia lei lo ka u Suan hi ta leh, ka u Vung lam ka na umte zet in, a kei le Delhi sepna nei a ka um siat tung kum 21 pha lei tai. Ei lam ka in mun mawngmawng ka pawlsan kha 85 a kon pawlsan ka hi tai. A pawlam a kei chia um um hilele lungmuan tak ka vang theina kha hi amau zal ahi. Ka u Suan te ta hi, no le chi, ka u le chi te ta hi, no huai chiang a Tongmilian te ta hi, no ka Talian te ta hi, amau ziak a nuam tak a kei kha chia nuam thei ka hi. Huai bek ka paneute hi a nuam sep sep ziak in a, lungmuan tak a chia nuam thei ka hi chi le, thak in a kong puang lang nuam in, ka pa tung tang pen ka gen sawm sam nuam tuan kei a, ka sian mai a. Ei zan kong zo mai dia, I would like to thank all the Reverend Fathers, Sisters who have come, take the trouble to come up and to condole our father's death. I would like to especially thank the Missionaries of Charity also for having granted permission to my sister Lumina Grace to come and attend this program. May God bless us all. I will request a moment of prayer. Tu pa in tin a sound. A sound check bit. Tuni a hia a, ka hung din hi. A sa ka sa ma ma. Ka gen di bang ka ngai. Tua cha ka gen di le ka fei zo ma ma ke sa tin ka sa lem lung a. Ka ngaituana te khong bang lo. Le um thei ma ma lan ka um a. Himaleh tam gen kei lem le. Hia a hung pai khawm a kua kua a pok tual mi le. Ka nga hi ta le. Mi chia mi hiai zah lawm lawm ka pasal gal a hung ka chih cha thupi ka sa. Huai in hian ne ma ma ka sa a. Ka lei e, huaiziakin hiai a hung teng teng na tung ua kipahthu ka gen a, huai ka hih theih tawp ahi. A dang tampi le ka gen thei khol kei. Hilele mihing hiai zah lawm lawm, lamdang bang ka sa zezen a, lawm lawm koi koi a mihing hung kisukhawm a hiai zah ka pasal gâl a hung pai khawm e chih bang ka khawdak chiang in lamdang ka sa, kipahhuai la ka sa, siathuai bang le ka sa a. Tuin hiai a hung pai teng teng hi, na tung ah kipahthu kon gen vek hen la, ka khut ni in na vek un chibai ka hon bûk ahi. Ka gen theih tawp hiai khawng ahi, ka kipak ka chi ahi mai ma. Hiai teng in kon khin di a. Tamlo ben. Ken le tamlo chik kon gen da, ka sanggamte ka pate'n le kon gen ahina, tam le gen ka sawm kei a. Kei in a um pen ka hi a, ka pa leh ka nu, ka nau, khan lian hon gen ma bangin ka nu leh ka pa enkol kha pen ka hi a. Le mau duh thusam tak in le ka enkol zo het kei a, um khawm lo a kihina, in tuam a um a kihina ah tu hong damlo bang le hun tom chik sung ahi a, huai pen ku bang nai de aw, bang ai de aw chih bang le kuapeuh mai lunghimoh diu in ka gingta, sau lo in kon gen siam em ah, kon gen sin dia. Hiai a ka paneu tate ka cousin Thianching kikha di ahi a. Huai a kikhâk ma ni chet in ka pi a hung kivui liam a. A zing a mo kha di ka hi ua, lungsim chu sa ma ma a, zan a ka nu la hat lo, ka pa la hat nawn lo ahi chia, ka nu tâng a ka va hawh lo le chin a ka nau Thoibungte tawh ka va zan a kua ka pi Thante'n a. A huai ni paisuk in ka pa'n ka um nuam lo sim hi vo chi, hi tâng la hi di chi, pharmacy a damdawi, hi tâng damdawi, cold and flu chih dan deuh mai maite ka va la a, ka va pia a, huai hileh nuamsa chia lo. In a hi tâng a hi kha na khâk suah hon la khe thei le chin hong nuam di chin hi tâk a lumsak. Huai leh dâk 10 vel gingta hi, ka naute chu zing chia mo kikha di a, buaina buai ua, huaiziakin kei le dâk 10 le kim chih vel in ka paisuk a. Pai din hon sawl sawl a, lup hun ta pai in hon chia, ka pa'n chun awlmoh thei ma ma a. Tu tan kum hiai tan ei le kitêk phial ta hi na pia, nau ngêk don a hon don ahi lai ai de aw chi ban ka ngaihtuah, ka pa hon itna hi thak thak in ka thei sêm sêm a. Huai a ken le lum dia kisa ka ngaihtuah tuah leh um nuam lo chi hi a, poi kei u leh ka va paito thak mai di chi, 11:30 lak vel in in a pat a gari neu in ka tai to, ka va paito nawn a. Huai a mah le ka pang khawng na nuam lo chi, e hoi tak in i lum dia hong hoi mai di chi. Huchi leh zan a hong hoi a, ihmu sim in ka thei a, ken le ihmu tho nante chi dan a hisap in a zingkâl a kha khua hong vâk leh bang a ka um nuam chia lo, ka tawl tha suak hi ve aw chi a. Neu chi ka um a nop lo leh bang hiam ahileh a tanu ka chi dia ka nau, Nga Ngai pen a muan ma ma a, buai ting a a dot gige hi a. Nga Ngai ke ka gen ua, mah le a pasal David tawh kei tak in in hong paito ua. Huchi'n ki enkol, bangchi chi hiam in ka enkol a, pau bang hong chiang lo. Huai chu doctorte'n chu thei ma ma khin ta din ka ngaihtuah hileh ken chu hichi tan tung din ka kihisap het kei a. Hilele sûn a mo khâkna program hi a kinei, huchi kawm kawm a mah hong buai deuh deuh in doctor kiang khawng a CT scan lâk di chih khawng a hon gen ua. Huchi leh huai a hawh dia leh ambulance bang ngai, a khua khual bang kin a kin a hong pai chia, hon panpitu tam lo ma ma, ka u ka naute u insak in khang hon buaipi tengteng tung ah thak thak in kipahthu ka gen ahi. Huai ban ah ka pai suk ua, CT scan lâk zaw in ah ka nau Nga Ngai in ama doctor deu ahi chiang ah, a hon advice dan in, bang kha ICU a um u hoihsa ka hi chu, ngai ut huai kei na mai zen e maw chi a. Ut kei le le ut lo theilo dinmun chu hi ngei dia aw, hi mai ta ven chia ka kisa ua. Zan khuai in ah, zan ah a um dan ken le diksa lo, a doctor hi kei le le bang hiam kit, nidang a ka kol dan tawh kibang lo chia feeling a. Huaiziak a kei tawh Chingsiam ka naute khat giak di ka chih leh ka di phawm tha suak in, tua ka pasal nau Muanching ka zawn a, Muan tu zan chu ama nurse deu ahi, nurse ahina tawh, nong giahpi de hi ka chia, aman le gim leh tawlkhawk sa lon zan khuai in a hong giahpi a. Tomchik leh i mu chi um thei kei a, a bang pen na chih leh aman le thei zo kei a, ka pum tawl a chia. A puannâk silh teng bang hong kawt vek zel, huai khêk dil a kikhêk ngamlo, a gui jam tam lua i chiang a, kikhoi ngamlo. Nursete hon hihpina tel lo a, huchiin hun ka zang ua, a zingkâl khawvâk pha bang damdan ka mu a. A nitâk in le pai ta ni a chi chia, in pai di kâl a ngâk la ama ama a. Bangteng hileh doctorte'n hiai drip kikhai di hon chiu ahi chia, dakkâl 1 bêk lût lai ven chin maw, ka tawl lua hin in a i pai di hon chia, pa i pai lo ma ma di ka chia. Huchidan deuh khawng ka kikolnau ahi a, zingkâl in ka paneute, ka paneu khat le damlo um ahina tawh, hiai ka paneute, ka pa Thangte in, ka pa Mangte hileh, kua kua ka pate hi a buai thei ma ma ua. Huchi chiang in a bang hiam a umdan kikhêk lamdang um leh non hilh pa di hon chiu ahi tham hi aw ka chia, huchiin nitâk hun zang ka hi ua. A lang lam ah Pathian pre-plan vek ahi din ka gingta a. Vangsia ka kisak lai un le ko a de vangphatna hong suak a. Huchilo a ka nu tawh ka pa tawh umpi nu khat um gige hi a. Hileh le ka mokhâk di program ziak un ah ka paneute, ka nu Chingte inkuan bang, ka nu Ting bang a um a, cha khulum tak a ka naute tawh a um zaizai ziak ua, kei le ka lungmuang, ka khamuang lo ma ma hi kei leh, thawm hahhuai lo ma ma di ka chih chian, Pathian la honpi dante bang thupi ka sa, min a thak tak in ka phat ahi. A thupi dan chu mak ka sa a, a ziak chu ka nu le a kawng hong nuam lo chia, a kawng ensak dia doctor kia ka pi kâl in ah, nitâk an nêk hun ta, ka pa kha hung lua hi dia, ka nu Ting in hung pai meng un, na pa lua hi chia, kei kha kol thei di dan hon ngaitua, ken la bangma ka hih thei le um tuan lo. Huaiziak a ka paneute, ka nuneute thupi dan bang ka mu deu deu a, ka pianna nu leh pa tuk a ka ngai theih nuneute, paneute Pathian hon pia manpha ka sa, ka kipâk pen mai amaute tung ah. Huai ban a hon gen zek lai leng, huai hung dam, zingkâl khawvâk kimu, bang bang hiam khawng un hih chiang ua le hung fuh theilo, giat leh kim kua chih lak khawng a chia hung buai in, leh a sih di bang le haksa sa het kei a, a van teng ka khêk ua, a van teng kawt gai vek ahi chiang a khawl a, nursete'n le a bang bang hiamte hon hahsak ua, hoi tak a puan teng khêk din, a vitals bang bang ah a kithuah nei noite kha hon thuah thak nawn de chiu a. Hileh le huai thuah theilo dia hung um, huai teng kithuah nawn man lo i chia ka va et leh, a si pa nâk nawn lo hilo a maw ka chi leh, i chia ka va et leh na nâk nawn lo pen mai chia, a sih lam le kithei, a kiang a ki um um hileh le, a sih lam le kitheilo, huchi khop a khamuang tak a tawldam ahi a, Pathian kiang a thak thak in kipahthu ka gen a. A kim a kiang a umte bang nasa vang vang, kiko vang vang a umte bang a um a, huaite tawh bang ka kitekhin chiang in, Toupa ka kipâk ahi ka chia, Pathian min a thak thak in ka phat ahi. Huai khua hung vâk uh chia kong buai chiang un a doctorte, nurse dutyte, kua kua thei ngei tawh thei ngeilo tawh nasa tak in hon panpi ua, thei tawp in hon panpi ua. Himaleh amau panpi theina bâk ah chu a hih thei um nawn lo hi ziakin Pathian program hung tung a, hiai tan tung a kihi a. Ka lungsim a sa vet vut a, huai tak a chu ka pa nâk nawn lo a chih leh kua hilh di, bang chi di chih, ka pate hilh leng lo, ka paneu khat damlo buaipi, ka lungsim a Thangminlun kichi chauh a hung um a, ka min tawh kibat pe ziak hiam a, Lulun ka phone a, Lulun hi, hichia i pa um ahi ka chia, aw U Lun hon chia. A lang lam a tate tute lak ah Mungbawi kha ka suan ma ma ua, hia Mung, i pa, na pu hichi'n a um ka chia, amau gel ka hil a, ban teng chu amau hon sai ngen e, hichia sapte chih di dan hileh helpless tak a damdawi in a ka um lai ua le, buai hetlo a, YPAte, insak inkhang, lawi leh vualte, tanau lai in a kuapeuhmah saptuam mi hitaleh, in a le hong del uh, damdawi in ah leh hung del uh, catechist te hin, father te hileh hung thumsak uh, bangkim hung hisak uh, chu kipahthu gen gen di hi mai. Macha sau le kon gen sim a, kipa ka gen le ka gen siam kei a ziak chu hiai dak le ki expect kha himhim lo ka hi chian a. Huaiziak a ka gen khâk tawh ka gen khâk lo, ka hih khel, ka gen khel tengteng, gen khial ka hihna teng ah, ka gen hoi teng hitaleh, hon ngai siam din ka hon ngen ahi. Hiai teng in kon zo mai ti. A masa in ka pa hon it a, hon sûnpi a, hiai mun ah hung pai, ka u le nau, nu le pa, pi le pu leh Reverend Fathers, Sisters te vek ua tung ah masa in kipahthu ka hon gen hi. Kei thu sau le ka gen kei ding a, ka pa tawh a last days ka kihonau, ka conversation teu ka hon share ut a. Pathian in hi ka pa life ah hi thil lamdang taktak, tua thu i zaksa teng mah bang un hi ana bawl toto hin ka mu a. I was very close to my father, chi di, ka connection uh a hoih la mahmah a. Ni khat lel a aw ka zak loh leh le ka um thei kei a. Aman le hon phone gige, ken le phone gige. Thil a neu neu le hon share sek in chin, i chin ka kipakna, ka dahna, ka pa ka hil a, amah le kipâk thei a. Pathian thu bang ka holim ua. Hiai a, ko Catholic te a chi di a, God's Word chi diary book a um a, huai bang ka sim zel ua. Chi leh a reflection, a Bible te chin ka hi ua, kei a din chu miss ni hong tam mahmah dia, himahleh ka kipâk a, tuni ka pa, hiai mang lamdang tak hi ka pa tawh ka na kihonau huai ka hon share ut a. December kha bul a kipan hi Pathian in ka pa hi ana awl awl a hi ana prepare ta hi din ka gingta a. 3rd December zan in hi mang lamdang tak ka na mang a. Ka mang in hi ning khat ah ka na um a. Chi leh, huai ah mun khat ah numei khat ana um ahi ka chi a. Huai numei pen in bleeding chia, very weak, ning khat ana tu a, bottle awng khat ana tawi. Chi leh ken lei chia ka en en a, huai zaw a ka et et a leh Jesu hung pai ka mu a. Jesu in huai numeinu hi a va sudam a, huai zaw a, huai a bottle pen kha tui dawn in, na tui dawn di, ka hon pe di a chi a. Chi leh huai numeinu'n le by faith a empty bottle kha i chia a dawn leh tui hong pawt zia zia in chin kang nawn lo. Huai ah tha khat in ka khang lo a. Chi leh 4th December ni sûn in ka pa'n, ka nu tawh ka pa thil chia a thakte ka theih chiang in le hon awlmawh theilo, good news maw bad news maw, niteng a bang na chi uh chi ahi gige chiang in, ken le ka nu tawh ka pa ka hil ut la mahmah a, ka pa ka call a, Pa, ka mang in hichi hichi, tuzan ka mang mak ka sak dan, ka na chi a. Chi leh ka pa'n le that same night in ken le mang khat ka na mang a hon chi a, Imphal ah ana um ka hi a hon chi a. Chi leh Imphal ah na um ing a, ken ka shock ana silh ka hi chi. That same night, okay, huai zaw a, hichi'n hunte ka na zang to ua, amah le weak lo, i chia hoih tak a conversation bang le ka na nei to thei zel ua. Date 16 ni in ka pithan in a hon beisan a, ka pithan hi ka nu sanggampa zi ahi a. Date 17 ni, 16 a si chu 17 ni in in ah a luang vui lo in zan a giahpi ahi a. Date 17 ni zan in mang khat ka na mang nawn a. Chi leh huai ka pa ka hilh man a, huai ka mang leh, ka mang in hi ka pu lian, tua ka pithan a si pen ka pu lian tawh, ka nu khan, ka pithan, ka pu lian sanggamnu tawh, tua Kosuan nu, ka brother-in-law, a mother ka na mu a, huai teng. Chi leh amau a sisa hi ua, ki a kipâk uh, i chia mi dawn di nei hileu kilawm a na mu, kei le ka mang lamdang sa lo zel, chiang lua, chiang a, chi leh zingkal kong tho a, date 17 night hi a, huai 18 zingkal a sun a ka nu tawh ka pa hil nawn chih le, huai hi ka pa tawh a last a conversation a dam lai a ka kiho thei uh, ka kihonau ahi a. Pa, ka mang hichi hichi ka na mu a, ka pithan a na welcome dek uh ka chi a, tehkhin a dia ei inkuan bang hichia a bei di khat om le chu, a first a hung welcome di pen Pathian tawh ko mawi hi di maw chi'n ka na kiho lim ua, ko kim le ka call a, Sister Mina le i chi'n. Huai hi date 18 ahi a, a last conversation ka pa tawh ka nei uh ahi. Huai zoh in date 19 zingkâl in ka call sawm leh kicall thei nawn lo. Huai chu a last a ka pa tawh ka kihonau hi a. Dena hiai a ka nau Nenem tawh ka kiho uh. Tomchik in ka hung tun nung a, a story bangchidan a sih dan chih le kuama tawh kiho manna ka nei kei ua. Ka nei kei a, ka thei chiang kei a, ka theih tawm mahmah Nenem in in a pan ka pa a last a a paikhiak ma a hospital a puak ma a kampau chu Toupa Jesu chia a sapna ahi a chi a, huai teng hi a paudok theih maw. Ka gen theih dan dan in hia fatherte sisterte'n a zak ding sapau siam keimah leng understand theih ding khatvei ka hung translate lai di aw. My last days with my father, though I am not physically present with my father here, but we contact over phone. This day, especially in the month of December, I don't know, because these are happening, I really miss my father. Then almost daily I called him. Then we used to share about Bible stories or about God, this and that. Then on the 3rd December, I had a very strange dream, and I think maybe God was preparing him from that time onwards. I dreamed that I was sitting there somewhere. Then, as I can see there, a lady was sitting there, and she was sick, very sick, bleeding there, and she was holding a empty bottle. Then, as I was looking that lady, I saw Jesus passing by. And Jesus was talking to that lady, and Jesus healed all her sickness. And that empty bottle, Jesus said to her, please drink water. I'll be giving you water that will never get dry. So the lady was drinking that water, the empty bottle, and water was pouring there continuously, non-stop. And that was part one story. Then another story. Okay. Then on that 4th, the next day, I was so excited to tell my father and mother, because whenever I talk about God or something, my father was so happy. Those are the things which we used to discuss. And I told my father, Papa, last night I had a very strange dream. These all things I thought. Then I saw Jesus, and it was just I told my parents, Mommy, Daddy, go there in the sitting room. There is one Jesus. It was the same dress, the same picture. The color was a bit khaki. I saw, I was so excited. Then I told them to go and check the picture there in a room. Then they both went, and like that, my father said me, oh, it was a very good sign. You have saw Jesus in your own, in a dream, something. Then again on that 16, my maternal grandma passed away on 16 December. They did not do the funeral the same day. One night she was kept there at home. It was on that 17. Then that 17 night. I had another dream. Then I saw my uncle, my maternal uncle, my mother's brother, who already passed away, and my aunt, and my brother-in-law's mother, three of them. They are so happy, excited to welcome that deceased person, my maternal grandma. Then the next day, on date 18, I call up my parents again, my father. Then I was telling the story again. Then I said to my daddy, suppose in our family, if someone is going to meet the Lord, or if someone is dead, then for us, I think Sister Angela must be the first person to come and greet us. Oh, we were talking. That was the last conversation I had with my father on that 18. So I think after that, when I called, no conversation, no words anymore. So today, the important thing, what I want to speak out today, because my father can no longer speak, what my father is very much, as we know about our state, unity, peace, harmony, every day whenever we talk, have you ever, don't forget to pray for peace and harmony in our district, in our state, in India, everywhere, all the time, all the time, peace, peace, love. So I hope on his passing today, may, with all the heavenly hosts in heaven, we may experience peace, joy and harmony in our district and in our state as well. And once again, thank you one and all for coming for our condolences program and for coming and paying the last respects and tribute to my beloved father. Thank you all. God bless you all. Thank you. Kei, tua a pateu lak a, a sagina hi a list a, a kigelh lak a sagina maw. Lianzathang Ngaite kichi pen kei a. Tuni'n a, u le nau, lawm le vual, insak inkhang, tanau laina, mun tuam tam pan a hung paikhawmte, ka u Thangkhopao, na itna lak a, a galna program, a vuina program hung telte tengteng tung ah kipahthu ka hun gen a, i Toupa Jesu Khrist itna tawh na vek un na chibai ka hun buk thak e. Ken sau ka hun gen kei dia, I am grateful to Saint Thomas Unit Catholic Church, Good Shepherd and Parish Lamka, who has prepared this funeral program and taking up the program. I thank Upa Suanlian, Pu Xavier Nengkhanlam, Catechist Abraham Dalkhankhual, Reverend Father Haokip, Reverend Father Varghese Haokip, all who are taking part in this funeral program. I also thank all the sisters, brothers, fathers, and all other fathers who have come far away from Imphal and Hundung. Your presence in our midst will be a great relief to our sorrow and an inspiring source for the bereaved family in the coming years. Hizah ken kon gen dia, i pau in a ka u Thangkhopao tanchin hi tam, point khat le ni neuchik kon gen dia. Mipi lam a pan a, ama na mu dan uh, neuchik mi gen ka zak leh, ka u insung a, ama tanchin neuchik a point thum hiam kon gen di. Ka u Thangkhopao hi, mi hon gen ka zak dan in a, ahina chu ken ka thei kei a, ama lawm leh vualte'n ahina tak a thei zaw diu a. A point khatna a, ama tanchin ka zak dan a chu sum ne gulo. He is a person who does not take a bribe. Number nina, saptuam sum kem dia hoi chih khawng ka na zak dan uh ahi a. Huan a, or he is supposed to be a church treasurer. That is the comment we had from the public. Huan a, Hiangliap lam a a um lai in ah, tupi tawi a, lampi bawl a, ama leh pang ahi, chi bang a kiza a. Huan ah, ne gulo, sum lalo chih himaleh, huchi lawm lawm a, bangmah mi piak theilo, kipahna, kipah dan leh theilo chu hi sam lo ai. Ken ka mu dan in chu, min vaitunna âk khawng meh di hung pawl chiang ah chu, ka kipak e, chia la thei sam, âk meh di piakna tawm la thei lo zo hi sam lo ai, chi dan ka mu dan e. Huan ah, ama tanchin khat, a nasepna kipiak dan, Guite Road a bawl lai in ah, a va accident a, Mualnuam kal, tun to ma deu in ah, lampi ah accident a si dek tak a, huai hi Pathian in hon dam suaksak a, ko le dam zo lo di phial a ka hisap uh, hong dam a ka kipak mahmah e. Heteng kha a polam a kipan a mi genna ka zak dan hileh, insung tawh kisai in ah kon gen den neuchik. Ama hi ka pa 78 a hon sihsan nung in ah, ka pa uh ahi a, nidang in ah ka pa uh a um lai in ah ka pa uh ban ah amah ka u ahi a, a pa uh a sih nung in ah, ka u kha ka pa uh hong suak a, pa in ka nei ua, pa in ka bawl ua, ka u leng ahi ua, huan ah amah chihchih hi a thu ka mang mahmah ua. Aman hi kote a hon it a, ka lak ua bangchi chi ama ka kisêl khâk zik chiang mang un ah, kisêl kei un, kisêl kei un, kinak kei un, kinak kei un, kinak theilo ahi, hon chi zel a. Huan ah, ama thugen hi pa thugen bangin ka ngai ua, a tunglam a kipan a van Pathian thugen bangin ka ngai ua, sêl dingin ka hisap kei ua, a sêl leng, a sêl ngam ka um kei ua, huai chiang in ah, a chihchih hi ka theih tawp ua, a thu ka man uh ahi a. An ne khawm ni, sum thoh khawm ni, hon chi chiang un ah, sum bang ka thoh khawm ua, ka ne khawm zel ua, ka tute uh pasal nei, ka tate uh pasal nei a um chiang in ah, sum thoh khawm ni, kha khawm ni, hon chi chiang un ah, a chih bang bang in ah, sum bang ka thoh khawm ua, ka kha khawm zel uh ahi. Point a tawpna pen dingin ah, ka theihsiam lo uh, ka u in a naute a hon itna leh a hon khualna, ka naute leng tua ka thugen a thei ban dingin ka gingta kei a. Nidang in ah, ka tangval lai uh, ka am khawng sepna ka neih ma un ah, a naute hi a hon deihsakna thu a gentu, mechanics siam ding, mechanic siam a, workshop thupi tak a hong ding, khawsakna hoi tak a om dingin a hon deihsak a, ko hi huai hi ka na thei ban kei ua. Huai khit chiah, farm lianpi bawl a, tulai a Britishte khawng, Americante khawng bang a farm lianpi bawl a hita khawsa ding bang in a hon na deihsak a, huai hun lai in hi ka thei ban het kei ua, a pa ngaituana hi. Tuin a hon sihsan leh ka u in hon na deihsak dan ko a ding a, hichi tel a lungsim a na koih hita e, hon na khual hita e, ama deih bang kitung zo lo a, poi mahmah ahi, hon na khual pet mai chi khawng ka thei thak thak a, thupi ka sa pet mai hi. Huai chiang a, huai a story a tel kha lo, a kan ka mu kha kei a, huai story kha a tel kha lo ka gen nop chu, lekhabu a gelh khenkhat a um a, huai ka mu kha kei um lel ahi. Lekhabu The Guite Road, Destination Tharlon chih bang a gelh a, huan a Ka Hun Paisate chih bang a gelh a, My Memoir chih bang a gelh, hite khawng khoi a ama khutsuak a nutsiat thei um ahi. Awle, hiteng ka gen dia, ka kipak a, saptuamte tung kipahthu ka gen a, hong paikhawmte tung a kipahthu ka gen a, YPA sun zan a hun poimoh ngai a, thil bangkim hun saisakte tung a ka kipâk ma ma hi. Toupa'n na vek ua tung ah vualzawlna hun pia hen aw, ka kipâk hi. Kei le kong ding dia, pau lo di ka ti sim le tunin bangma gen kei leng ka u um lai a pau kha lo suak den di ka hi ta. Kam khat kam ni ka hon gen u da. A masa pen in a khual a tual gam napi a pan a hung pai khawm leh hung pai theilo ka u hon itpi, hon sunpi tengteng na vek un a masa pen chibai ka hon bûk masa e. Ka u hi bangchi gen zaw zeng la hoi daw ka gen na va tam a tam ai za ka gen di theilo ka hi ka u tungtâng ah. Ka unau kha 11 ka hiu a, kei a giatna ka hi a. I tun kha guk, ma guk ka dam lai ua. A upa pen kha kum 93 ahi a, a naupang pen kha kum 57 chi dan deu ahi. Ka u tungtâng kha a hon ngai ma ma a, ka u in kha i tam ka gen kei dia, tom chik ka gen dia, a tom thei bang pen in ka gen dia. Hia ka tanunu kha ding hung pai ding ka hiu. Hiai san hung kha ding, hung pai un chin chin, aman kha date bangzah in hung kipan khe diu a chin chin. A date gel ahile, koi zawn tung ding, bang a hung pai ding chi, train a kong pai ding lam ding ah ka chih chia kha, ana khawl phot a chin, train a hung pai di lam ding, dak bangzah tung di hon chi zel. A lam ding kong tun chiang ua kha, dak bangzah a siren tung di chia man kha, ana gel khe chet chet maw, ka tun di hun u kha na chiam te chet chet in chin. Nong tun hun ua kha, i ana ihmu kha mai thei ka, non phone diu hin, non kiu ek ek mai diu hin te. Ka na ihmut kha le chin chin chu khua kha, ka movement i chi diam khai chia kha, na tâng hon na tâng tâng mai maw. In ka hung tung a, in kong tun chiang un kha, a hon ngai ma ma hiai kha, ka tut tuam che lo hung pai, ka keng hung ti tik tik a. A kha la, bang hiam buaina deu ka nei chia ka vak ka din khiak le le ka keng hung pai zel a. Tunia ka ngaitua chiang in, ama um nawn lo hung pai leng leh a hon del de um nawn lo, ama ka inpi pa ka chih de um nawn lo chi khong ka ngaitua chia, khasiattha bang hung suak a, ama hi kei a dia ka pa la hi, ka u la hi, a hon umpi, a hon ol maw, kei sâng in a fel zaw a, khat teng chi di mai. Hon phone gige, bang na chi zel u, bang chi bang in na um u, hon chi zel a. Ka umdan kha, ka khawsak dan kha, ka khawsak dan chi ni ka sungkuan u. Ahile naute bang a chi u, hoi zel nau hia, chi chi dam nau chi khong kha, dot thupi pen ahi a, ka kipâk a, ama tung ahi. Hon itnate ka ngaitua chiang in thupi ka sa a. Lamdang le ka sa hi chi lawm lawm a, hon na ol maw hi maw chi kha. Tuni in ka thei thak thak a, hon um lo san chi. A bei, date 17 hin ka thei, December. Hia ka tu a, ka keng a hung tu a, ka houlim ua, SDC a sep tung a, Jiribam a um thu bang hon kum a. Huan a Guite Road a sial thu khong ka kihoulim a, chi le sak a, a pi tom chik ka, te in ka va lut zual lo le chin chin. Va phatok ve le chi, kuai naute khat in kha gari nong pi zual, sawt le vom kei a, minute 20, 30 kan le vom kei dia, huchi'n hung tung suk nawn pa. Hung tung suk a, ba sim a, va tawldam aw, gimlo nite, zing chiang khong e program u tawh, ka chi le, aw, ka va tawldam dok, chi ka sak long pai khe nawn, ka kiang hung tu nawn a, hon ngai ma ma a, bang teng hita le, hichia kha hung um lo gui leh, lamdang ka sa uai, hung puai ni bang a leh, ama kha mi bangchi chia time fix tak thei tak hin chin, damdawi nei in, a damdawi nêk kha doctor ten kha dakkal kim khat khit chia an na nêk di, dakkal kim khat gin ma an na nêk di, chia man kha a damdawi an na nei hi aw, nen chin. Ahile, ka nêk hun ta, ken an kon ne di. Nou na nêk nop nai kei le le awl in, neu naw chin chin an nêk. Kei le kiang a va ding ding. Ua ne khi, a nêk ka kihei phei le sau lo, naute kua pen a, ka papi a lua chiun chun maw, huchia kha hung buai suk sim den mai ahi a. A poi ma ma chi lo ngal chu gen di ka thei kei a, poi chi ma le le, a Pathian thu lam bang in gen zual ta le. Mihing â ding a kha kum 70 hun se ahi a, hatna zia kum 80. A kum 80 le hon pêl to ta, ban a kum 90 val hon dampi, kum 93 tan chi mai ni, hon dampi ahi a, Pathian in hi a, umpi nate ka ngaitua chiang in thupi ka sa a. Tu ma lam kum 20 phial pai ta kha a hat kha operation di a chi hin chin. Aman kha ka upa ta hin, ka kiat nawn kei di hin, Pathian khut a ka kinga. Chi ku, a damdawi chu nêk tho in doctor te'n kha kiat di khop a, ana gêlpiu maw hile la mau lo, Pathian thu thu hi ne ti chin chin. Huchia a, Pathian in a umpi a, a hon thu kha, ka kihusitna ka nei tung ma lon thu kha pen chu, diktat di Pathian lau di. Chi kha hi a. Ken kha ka theihkhel ahi kei leh ka nêk gûk lam theilo ka hi chi, thil diklo tak a ka hi lam theilo ka hi. Chi kha hon a sotna thu gige a tua, kei bang leh pension khat ka hi ta, ka pension masak leh, na nêk gûkna hi ei a di hilo ahi, ei Christiante a di hilo ahi. Chi kha hon a sotna thupi pen. Tunin gen ding chi leng ka gen seng ngei kei ding a. Hichi zan kon khin mai di ka kipâk e. Sorry. Inkuanpite a hung pai theilo Nagaland, Delhi, Mumbai, Kolkata a, Meghalaya, Mizoram a pat a, mun tuamtuam a hung paikhawm theilote tengteng sik leh tâng leh ko inkuan sik leh tâng in, na vek un i Toupa Jesu Khrist min manpha tawh chibai ka hon bûk ahi. Ka u hoina, i mite'n a gen ua, point khat, only one point, ka u in Laisiangthou a deih, Korinth khatna bung 13 châng lina a, itna in a dawh zo a, a migi a, itna in a haza kei a, a kisa thei sâm kei hi, itna a kiuangsak kei a, a huham kei hi, itna in gilo a kipahpi kei a, a dik a kipahpi zaw hi, itna in bangkim a thuak teitei a, bangkim a gingta a, bangkim a lamen a, bangkim a thuak khe zel hi, ka u in bangkim a thuak khe zel hi, Toupa min ka phat ahi. Huti bang in a, ka pa hon go nutsiat ka u in a nung a zui, ka u le hi, ka pa le hi, hiai, ka hun gen dia, selung nang bang ka diah duai a, vual tawh tan bang ka kim teitei in, gamgui khau bang ka zam teitei, ka u in ka pa nung a zui, ka pa le hi, ka u le hi, ko a naute'n huai sulnung ka zui uh, a ban ka sutzop theihna ding un, hiai a hung paikhawm, Fathers te, ahihkeileh sisterte, ahihkeileh u le nau kuapeuhmah in hiai sulnung ka zuih theihna ding un, thawmhau tak a, tua kipan a, tuni a kipan a ka u omlo a ka khawsakna uh hon na thumpih dingin na vek un Toupa min in a ka hon chial ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat ta hen. Amen.